Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Санитарный вертолёт басьтон сярысь юан ӝутэмын луоз Россия МЧС-ын, ивортӥз элькунлэн тӧроез. Вертолётлэн дуныз 300 миллион манет. Со кулэ шуэрес учыръёсъя эмцентрлы. Отчы али реанимобильёс басьтозы. Ку ужаны кутскоз выль служба, вераськон мынӥз терроризмен нюръяськонъя комиссиын. Комиссилэн кенешонэз ортчиз Пичи Пургаын. Валтӥсь ужпум — шуэрес учыръёсъя эмцентр кылдытон. Соос ужало ни вань бускель улосъёсын. Я ещё раз постучу по дереву, что мы не были в тех ситуациях, когда происходили взрывы в троллейбусе или были взрывы в аэропорту, но однозначно мы готовы должны ко всем этим ситуациям. Центрэз кылдытыны ӵектэмын Ижкарысь ӝог эмъюрттэт сётонъя служба бордын. Отын али диспетчеръёс туала куронъёслы тупась техникаен ужало. Сое МЧС-лэн программаеныз гинэ герӟано. Шуэрес учыръёсъя эмцентрын 24 ӧнерчиос ужалозы. Нош кулэ луиз ке, соос борды мукет эмкужым но ватсаськоз на. Эмцентрысь ӧнерчиосты нимысьтыз дышетозы та ужлэсь кулэзэ, нимысьтыз пусъё, уго элькунын кышкытлык кылдытыны быгатӥсь объектъёс ӧжыт ӧвӧл. Со федерал трасса но, вокзалъёс но, аэропорт но, Кизнерысь завод но. Нош шаерлэсь оглом быдӟалазэ уйпаласен лымшорысь басьтоно ке, 300 иськем луэ. Соин туж кулэ вертолёт. Санавиация Удмуртиын ужаз. 80-тӥ аръёсы котькуд ёрос центръёсысь Ан-2 самолётъёсын лобазы. Туннэ нуналлы со туж дуно, бюджет уз вормы, кулэ луоз 300 миллион манет. Соин вераськон мынэ Россиысь МЧС-эн кенешон сярысь. Нош али шуэрес учыръёсъя эмцентрлы реанимобильёс басьтозы. Гужем пумын служба ужаны кутскоз ни. Александр Бикузин, Марина Баль, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Чаклано ӝоглыкъя тупатэм правилоосты, машинаослэсь виссэс. Таӵе куронэн нош ик вазиськизы ГИБДД-ысь инспекторъёс. Нош мугез — та кышкемыт авария. Пусъемын со Ижкарын. Автомашинаен авария луон вакытэ кык егитъёс пуко вал. Одӥгез соос пӧлысь, 23 аресъем водитель, ДТП интыын ик улонысь кошкиз. Нош со вӧзын пукись нылаш эмъюртэ вуттэмын. Та учыръя эскерон мынэ, со бӧрсьы вераны луоз авариялэсь мугзэ. Ӵемысь ДТП луэм интыосы потано луэ тылпу кысӥсьёслы но. Соку котькуд минут дуно, уго ужзы адямилэсь улонзэ утьыны юрттэ. Татын спасательёслы юртто добровольной дружинаос но. Шаерамы быръизы тужгес устозэ. Та ним понна Ижкарысь «Динамо» стадионын ӵошатскизы 22 командаос. Кин вормиз, тодэ Светлана Добрякова. Флаг улын мыно Можга, Пичи Пурга, Балезино, Сарапул ёросъёсысь добровольной пожарной дружинаос. Соос шаерамы тужгес но устоосыз но адӟем карымоносыз. Тазьы кутско добровольной пожарной дружинаослэн витетӥосыз ӵошатсконъёссы. Туэ отчы пырисько 22 командаос, ёрос ӵошатсконъёсын вормисьёс. Ужзы туннэ нуналлы нуналысь нуналэ профессиональной луэ, быгатонлыкъёссы будо и будо малпанъёссы. Старт сётэмын. Доброволецъёс шуэрес учырын вӧсь луэм адямилы нырысетӥ эмъюрттэт сётыны кулэ. Со одӥгез валтӥсь ужзы. Тылпу кысонын нош юрттэтсы туж шӧдскымон. 30 процентэз кысэм тылпуос — соослэн тыршемзы. Сюрес вылын авариосы но соос дыраз вуттыны кулэ. Машина шуккисько, кюветэ кошко, ӝуаны кутске. Вот и поттылӥм одӥг пол. Ог палась баллонъёсты поттазы вал, газовой баллонъёсты. Вуизы вовремя, шуом. Кытысь поттазы вал? Кузовысь басьтӥзы машинаысь. И ӧз пуштылэ ни баллонъёс. Тӥни сыӵе учыр вал. Добровольной пожарной дружинае пыро огшоры гуртын улӥсьёс. Соос нимысьтыз дышетэмын ӧвӧл. Вань басьтэм тодон-валанзы вӧзысьтызы пожарнойёслэсь. Соослэн вань кулэ луись ужан тӥрлыксы, тылпу кысон машиназы, дӥсьсы. Вань экипировкаын вань штанэз, пиджак, кепкаез но нимаське, собере крагаос кулэ луо но, каска, кирза сапег, дӥськут полностью. Кызьы чаклало асьсэос дружинникъёс, тросгес тылпуос кылдо шуг улон учыре шедем семьяосын. Соослэн дыкужым нуись езъёссы вужесь, электроприборъёссы эскеримтэ, юыса тамак кыско. Озьы ик пусъё, берло дыре пожаръёс шергес гомало. Юртто соосты алон ужъёс. Коркась корка памяткаос сётӥськом, валэктӥськом, кинлы корказэс ремонт лэсьтоно, гуръёссэс белить, ремонт. Кылем арын та ӵошатсконъёсын вормись луиз Вотка ёрос, нош туэ Сарапул. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кияса ёросысь 14 гуртъёсы та дырлы газ гумы вуэмын ӧвӧл на. Со Ермолай муниципал кылдытэт но мукет поселениосысь тямыс пичи гуртъёс. Югдурез тупатон вылысь туэ гужем Киясаын 35 иськем газ гумы кыскыны чакламын. Кивалтӥсьёслэн верамзыя, таяз толалтэ чагыр эстӥськонэн коркаосын шунтыны быгатозы ни Ермолай поселениын улӥсьёс. Ермолаевский поселениын трос калык уло, куать деревня отын, вот, ваньмыз деревняос, ну, сюлэсь ичи калык ӧвӧл, вот, Салья, Ермолаево, Пӧчи Салья, Верхний Малый Салья, Кумырса, Кады Салья, ваньзэсты соосты, вот, туэ малпаськом газифицировать карыны. Туннэ нуналлы Сарапул ёросысь Девятово возёсын 2000-лэсь ятыр сюро таза пудо йырзы. Со пӧлысь 700 йыр кысконо скалъёс. Та нуналъёсы гуртоос пудо сиён дасян бордын тыршо. Кӧс турынзы 700 тонна пала люкаськемын ни, кулэезлэсь со ӝыныез луэ, сенажзы 70 процент пала дась. Та нуналъёсы кутскозы жалем сиён дасян борды. Гуртоос шуо, йӧлъя пуктэм планмес быдэстыны кулэ. Кылем арын ӧжытгес кыскиськом вал, туэ ми, если тани план басьтӥмы 5000 килограмм йӧл кыскыны одӥг скаллы, туннэ нуналлы кыскемын милям 2522 уже, кылем арын кык но 400 гинэ кыскемын вал, уже 50 процентлы уже ми 51 уже процент быдэстэмын уже ини, планмес, мар ке, быдэстӥмы ини. Муниципал кылдытэтъёслы субсидия сётыны конкурс ялэмын. Удмурт Элькунысь йӧскалык политикая министерство муниципал кылдытэтъёслы калыкъёслэсь кусыпъёссэс но ог-огзэсты валанзэс азинтыны юрттӥсь ӵектосъёсты быдэстыны субсидия сётон вылысь вожвылъяськон радъя. Ужрадлэн валтӥсь мугез — интыысь кивалтэтлы калык кусыпъёсты радъяны, экстремизмлы но терроризмлы пумит нюръяськыны юрттон. Конкурсъя пыр-поч ивортон шедьтыны луэ Элькунысь йӧскалык политикая министерстволэн сайтысьтыз. Россиысь выжыкалыкъёслэсь литератураоссэс азинтон. Туэ но вуоно арлы чаклам программаосын пӧртэм ужрадъёс чакламын. Соос пӧлын пӧртэм калыкъёслэн кылъёсысьтызы ӟуче берыктыса, кылбуръёсын, прозаен, нылпи литератураен но драма ужъёсын антологиос поттон. Отчы Россия регионъёсысь усто авторъёслэн ужъёссы пырозы. Нош быръён уж оскемын интыосын кылдытэм комиссиослы. Нырысь ик чакламын кылбуръёсъя антологи поттыны. Удмурт авторъёс пӧлысь отчы пырозы Василий Ванюшев, Татьяна Чернова, Пётр Захаров, Сергей Матвеев но Анастасия Шумилова. Книга вӧзы ватсаськоз диск но, авторъёс асьсэос кылбуръёссэс лыдӟозы. Удмурт крезьгурчилэн, кырӟасьлэн, Удмуртиысь калык артистлэн Геннадий Корепанов-Камскийлэн вордскем гуртаз будэмъёсты но та гуртын улэм калыкез витё 30-тӥ пӧсьтолэзе Дэбес ёросысь Тыло черкогуртын. Чапак та нуналэ черкогурт бадӟым юбилейзэ пусъёз: 265 ар тырмонэзлы сӥзем ужрад кутскоз гуртысь храмзэс вӧсян бордысен. Маин тунсыко Тыло палъёс но кыӵе адямиос вордскизы уйпал ёросын, таяз адӟытонамы. Вуж черксэс гуртын 20-тӥ даурысь 20-тӥ аръёсы усьтӥзы вал. Быдӟым Атыкай ож кутскон азьын ёросысь вань вӧсяськон интыосты кужмысь ворсазы, бергес быдтӥзы. Выль храм ӝутӥзы 2012-тӥ арын, калык вӧсяськыны кемалась ветлэ ини, нош сӥё-дано усьтонзэ кельтӥзы гуртлэн вордскем нуналаз. Празднике трос калыкез витё, соос пӧлын Тыло котырысь гуртъёсын вордскем но калыке потэм дано адямиос. Данъяськон луэ Ягвуково ӧть, Камскийлэн вордӥськем гуртэз, Урдумошур Фаина Будина, быдэс республикалы тодмо дано артист ӧть, Верх Шудӟалуд шуиськомы, Данё, Дубасына сое шуо, куинь нимыз ӧть та гурт. И Ниж Тыловай. Тыло черкогурт азинскыны кутскиз 1870-тӥ арын, Дэбес-Вотка сюресэз лэсьтэм бере. 20-тӥ даурлэн кутсконаз Тыло одӥгез бадӟым вузкарон интылы пӧрмиз. Татчы Воткаысь чугун сюрес лэсьтон заводысь вузъёсты вайылӥзы. Мукет гуртъёсысь ваем сиёнъёсын но арбериосын ярмаркаос ортчытъязы. Туннэ Тыло муниципал кылдытэтлэн администраци центрез луэ. Отчы вить гурт пыре, оглом 900-лэсь ятыр улӥсез. Ватка выжыысь валъёсын сяна, Тыло ушъяськымон трос тунсыко интыосын но. Туж тунсыко быдэс шаермылы краеведческий музей, кудзэ кылдытӥзы кузпалъёс, ожысь ветеран Ефим Савельич Первушин но Валентина Трофимовна, солэн али ваньбурез соослэн школаын интыяськемын. Тыло палтӥ Ита шур бызе. Шур нёжын вань трос вашкала тыос но возьёс. Тужгес чебер интыос кунэн утисько, соослы инкуазь синпелет инлык сётэмын. Соос пӧлын Шагорма инты, Итинский пужым арама но Яггуртын 2009-тӥ арын мерттэм кедрапу арама. Светлана Конникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Пумиськом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.